Представляю: ветеран СУ ФПС номер 4 МЧС России Ловягин Эдуард Борисович.